Imang aniu khou thayna bammei tuang tei, sharp tuang lam ta kumna karuhmei ta ziaziau rey khou. Kummei tu hei C key the. Hei C key the. Hei major key the. Kum ta C tuang sharp tu hei kahumei. Zat pe kumei a. Sharp ta the, hei D key ta e, D key. D tuang sharp the ya. E the ya. E tuang tu sharp mek khe. E tuang tu flat ta dap ne ya. Kumna B tuang. Oh, D tuang flat. Kumna F ta the. F key tuang the, F key tuang sharp ta sharp a karu zat pa da mi a. Sharp ta da the. Hei G key ta the, G ta kanei ta the. Hei rui na G sharp. Hei A ta da the. A ta kanei ta, A tuang A flat ta da the. A sharp ta da the. A flat. Kumna hei rui na B the. B tuang flat, sharp thu mek khe. Kum ta B flat twmei ni hymdaih lu kaniw khou ni zu gayna howmei the. A flat ni how puni, A flat kum ta hei A the, kum ta A flat ta da the. A key hei middle, mazai the tw khou, kaka khou hei miwmei naimei a. Han ba damei, bai za han ba damei rui na. Flat, A flat. Hei the kalam ta. Thay than bam pang ta. Sharp bi thay kumna kathai tap ni, kahu tap ni twmei khwan ta thu. Thay than mi ni nai bam mi kum te na. Khou a kum thu na. Oh, kum ta lana hei hymdaih lu khou ni how the. Mi lu a khou a tei B flat. B flat la lou na bam the, kum ta tu B flat khwan na. Hei kum the, kum ta tu keyboard khou ziau da the, kum ta tu class sa lou kummei luan ta. Hei B key the. Ta tu B flat. Hei kakhwan na sap mam the. Katuang do wa kum ta tu ho. Thu rhythm thu maguayna khang than tiak tiang a. Oh, flat e tha kum thi ke, kum thi ke twmei ta. Hei lu khou sna loumei a, B lou na B thiam lou bammei ta flat tuang symbol the. Sharp tuang sna tu yang a, lou hak tu ma khang the da lu khou sna tu.